Autant luenh que me rapèle, vese davant mis uelhs, au miègjorn, eilalin, una bancada de montanhas. Ben lo bonjorn, Apolline! Ah, Frederic, vos esperave! Coma me fai gaug de tornar veire la bastidassa onte nasquère. Volètz ben rintrar? I anem! Ah, per nòstra familha e, subretot, per mon paire, la màger fèsta èra la velha de Novè. Coma eriam urós de se recampar per lo cachafiò. Que Dieu nos fai la gràcia de veire l'an que ven, e si non siam pas mai, que non fuguem pas mens. Alègre, alègre, alègre. Oh, d'aquela polida raubeta! De qué vos ramenta aquela raubeta? Coma l'ai facha enmaliciar, ma maire, em' aquela raubeta. Te lo vau contar. Sortèm? I aviá dins lo valat de bèli flors jaunas, de flors de glaujas. Li mans me prusián d'anar culhir aqueli boquets d'òr. M'alongue autant que podiáu per lis agantar e pataflau dins l'aiga. E ie siás anat un còp. Puei un segond còp. Podiáu te dire qu'i aviá una sèrp dins lo valat. Podiáu te mandar de bacèus. Ren ie fasiá! Barbelave tant d'aqueli flors. M'a faugut te metre ta rauba de fèsta. E ie siás anat un tresen còp dins lo valat. E vòu, mai de qu'ausisse? Ben, me sembla que son li trabalhaires que tornan au mas. Anem per los escotar. Lis ai vougut lausar dins mis òbras, aqueli trabalhaires. M'an talament inspirat! Ie deve mantuna de mi tròbas, es per aqueli pastres e gents du mas qu'ai totjorn vougut cantar. Çò que voliáu èra que nòstis enfants contunhèsson de parlar la lenga de la tèrra, la lenga onte son mèstres, la lenga onte son fièrs, onte son fòrts, onte son libres. Quau pòu me dire s'ai capitat dins ma tòca? Ieu vos lo pòde dire, s'acceptatz de venir emé ieu, vos n'en voudriáu faire la mòstra, venètz.